Тар окир урэлду урикит эвэды дюкчалду бидечэтын. Бэел бэюктэдеӈкитын, асал идиӈкитын ирэксэлвэ, уллиӈкитын тэтыгэлвэ, унталва. Нэкун куӈакар хивина ачин эвидеӈкитын. Акир амтылдувар бэлэдеӈкитын. Туги тыргани, надан инэӈил, анӈанил ӈэнэрэ, эвэнкил инэ аят биденэл. Долболтоно умун бэюмимни куӈатканин бумуллэн. Энинин куӈави айтчиллан чукалди, тарил чукал эчэл бэлэрэ. Асаткан сот бумуллэн. Амтылин саманмэ дагадук урикиттук эрирэ, долбонива саман яяран, сунатканин эрэкэкун одан. Тари суӈгакакун иллэдун хурчэ бутулэ, — гунэн саман. Саккаллу чэдэвур оронмо няня, ачин меван бимивкэ. Идук нуӈанман бакадярав? — ханӈуктара аминдэ, эниндэ. Сунни димиварун урултэн, — гунэн этыркэн. Тыкулрэн амин: Илэ сурудэв, хутэт ачин одян. Энин мэргэллэн, исалдук инямуктал чургиллэ. Этыркэн дагамаран, энинтыки гунэн. Тышкэл, аси, тар суӈи элэгэрэн. Мэргэкэкундэ, тынундэ этэрэ бэлэрэ хоктово оронтыки бакадасун. Амтыл эрэпчэл мэдэвкэр, хутэвэр этэрэн дукли. Чэлкэ нюриктэчил дяддара сэкувэр эчэ, саман эсин бэлэрэ, туги бинин ачин одян куӈакан. Надытчамил нуӈартын, сагдама гунэн: Бисин элэптыкин инчивун. Сурукэллу дюктэ багдаматки оронтыки, нуӈан бэлэден, аят одян асатканду. Амтыл хоктовор ӈэнэрэ, кэтэлвэ орорво ичэрэ. Идудэ ачин багдама орон. Эмэрэ эмэндучэду дюкчала асиндавар. Долбо нуӈартын долдыра кочулин кокчарва. Сигисина дюдук тар багдаӈава ичэрэ. Амин аят ичэтрэн: тар чэлкэ орон оӈкодёрон. Энин урунэн, луӈусинэн. Нуӈартын юллэ дюдук, дагамалла, орон хуктыллэн. Орон гороло нуӈардыгдин хуктыллэн, эчэл боконо. Уӈкилдыллэ аминдэ, эниндэ, дуннэду бурурэ. Умнэт тырганма идукмэ долдыра: Тэксиллу меванмэр таду. Су кэтэ эчэ, амин эчэ тэдерэ. Би эчэв эрувэ кэтэвэ бувки, — дылган дунгандун гунэн. Ни бэевкэ огдыва ваӈкин, тар буга дуӈэрэн тарбан, ады айвка, симану бэемэминкис. Амин дёнан, он гиркилнунми бэюдёнэ кэтэ ваӈкин никилвэ, нюӈнякилва. Он нуӈартын уруниӈкитын. Ванэтын калкатанла нуӈардутын элэкин бимчэ. Дёнан нуӈан тара амидун-адан, мевандун ургэкэкун. Энин-нян эчэ тэдерэ дышканду. Би ая этэ бичэв дювчамтну, асин энин. Экун каси минэ сэлэмэтэнни, силган гунэн. Аси дюмачи, си ая бэениви, хуӈтулду асалду тыкунденис, сэбинедеми. Диэкан. Окин си дылчак ичэчэс, аси амакта урбаскэ, он мурали омолгил, бэел хавалдяра. Энин дёнанда хактыраллан эсалдун. Аракун халдянакан нуӈан гунэн. Горово хуклэрэ дуннэду, амаскива инмэ дёна. Эчэ ая дёна, нуӈартын бисин. Окир тар бичэн. Тылла, тарчин бичэн, идэнэкун тынивэ аран. Амин тыллэн, эва туӈандун эвки саврэ, дылган гунэн. Горово диктэ хуклэрэ дуннэду, амаскива инмэ дёна, эчэ ая бисин. Окир тар бичэн. Тыличэн, таргачин бичэн, идэнэкун ора тынивэ аран. Амин тыллэн, эва туӈандун эвки саврэ, дылган гунэн. Экэл гада агиду, си эмукин. Упкал урэтыл энэсил бидэдэтын. Нуӈан эвэдывэ закон модёрун, природа онноран прощениева. Энин халдяран, анчалин ода хулалгара. Нуӈан тыллэн. Тари сэбэнкада органлинда хутэнду эру одян. Нуӈартын тылла, чэлкэ орон ичэвуллэн. Нуӈан гудейкэндэ бичэ, аякакундиви эсалдиви ичэтчэрэн. Инамукталтын амтылдун чургилла, тарил инемуктал, няня ачир кутучидэ бичэл. Бэлэкэл, чэлкэ орон, митниду хутэкэндывун, эявэр синду одярав, нуӈартын гундерэли. Чэлкэ орон ичэсинэн, бэевэдэ асивада гунэн. Химачилга. Нуӈартын урикиттыки туксара химамэт, идук энэсилтын ода. Тари энэсиви чэлкэ орон бурэн. Исса урикитва. Асаткан дюду хуклэдечэн, эру очан. Эмэрэ амтылин, чэлкэ орон. Асатканмэ дюдук юврэ, сэктэвэнду, ирэксэду нэрэ. Чэлкэ орон бумудери куӈакандыки дагамаран, амтактаранда гунэн. Сунӈи хутэсун авгарадян, амтыл таргачит долгаткаллу, омилрун аял биктын. Няны куӈакан дэрэвэн амтатран, орондук ӈэринмэ гарпава эрвэ юврэ, эсалвин ирэт. Упкат сот урунэ, сутучил ора. Нуӈартын чэлкэвэ оронмо кэнерэ, эсилэ аят индечэвун. Соканчилва эдэн эвун сукчара, тарил митва врун ая одяӈатын. Чэлкэ орон игдыт хэкимнэсинэн, тылипти дигнанаснан, ачин оран.